Kuku, mën kësaymat, Kuku? Kosamno qarco li dawmo. Qarce bi dawmo? Lo qarce, lo. Oho, lo, lo. Hat mën këmmat? Guye. Guye. Haṯe? Maḥzay. Lo. Babi Zaya, babi Zaya, ayko hat? Kalan, kalan harke, aha. Hani guye, Kuku, hani guye. Aha. Ḥzay? 24 guye di dawmo.